Cuando corría l'amante fermosa primavera, llenando de florines los montes y la vega, cuando los rayos puros del sol dan ena rexa, tres de la cual t'atopes matando la cabeza, pa rebuscar un versu que nin cuaya nin xela, y yá que das con illi cola pluma lixera, pa que non se ti escape y nuevamente vuelva a amoriate l'enxeniu sin dexar una lletra. Lu apuntes y lu taches, y vuelves a la vuelta, a buscar y a escribir y tachar con presteza, llenando de borrones dos cuartillas y media. Yo m'acuerdo, por Dios, d'aquellos campos. Xugábamos a facer películes na tarde incierta, a confundir momentos con escenes, a planificar la midida de la guapura, a cuantificar el tiempu del dolor. Facíemos películes con les nuestres vides, sesión continua d'inconsciencia. Pa ser a algamar adonde solo algama la mano perfecta y fatua de la ficción. P'asomanos a los precipicios, porque asina lo mandaba'l guionista, facedor remotu y cruel de la risa. Y aquella orquesta invisible y certera, improvisando febrilmente una banda sonora. Xugábamos a facer películes na tarde incierta. Será por eso que lo recuerdo too en blanco y negro. Amor, somos un clásicu del desamor. Y al dir Lena entrando, la fonte cantó. Ser vidrios y perles y esnidia la voz, de cristal en cristal, de rumor en rumor, busquen todos pel mio manancial fermosura, querencia y amor. ¿Ónde vas col espíritu triste, pastorina xentil, que viniste d'un lonxe per lonxe buscando'l tu amor? Yo tengo un tesoru de perles de ñeve y estrelles d'oru, de ripios de lluna, de ripios de sol, de cristal en cristal, de rumor en rumor, puedo dati del miu manancial una estrella, una perla, una flor. Yá que vienes tan triste, mi gloria, vo cuntati manando una historia d'un alma ferida de pena y dolor. Buscaba'l tesoru de perles de ñeve y estrelles d'oru, de rayos de lluna, de ripios de sol, de cristal en cristal, de rumor en rumor, foi coyendo pel miu manancial una estrella, una perla, una flor. Y l'alma penaba de nuiche y de día, la fonte buscaba, que bien lo sabía, y atopóla, y oyó que cantaba surtiendo y decía: "N'hai estrelles, nin perles, nin flores, pa la ñeña que muerre d'amores". Casi siempre el dolor y el consuelo xuntiquinos amillen pel cielu. Un pa l'alma ye agua de xelu, que la mata de pena y dolor, y utru ye como l'agua de mayu, que cae fecha orbayu enriba la flor. Vieyos oficios. Col barreñu a la cabeza, subiendo pol campu arriba, venía la pescadiera con botonas ya sardinas. El pescáu yera de Veiga y taba frescu del día, pesábalo nuna báscula romana que traía. Montada sempre a caballu, chegaba aquella vaqueira pa vender natas ya queixos, ya tamén ricas manteigas, que traía ben envoltas nunas follas de berzas. Carmen Luisa González Suárez, Tapia Casarín. Mui bon día de les lletres asturianes. Esti añu voi facevos una llectura de un llibru tornáu al asturianu, fecha por Pablo Suárez García. El orixinal ta escrito en valenciano-catalán y el títulu orixinal ye Tirant lo Blanc, ye una obra de 1490 y ta considerao una de les noveles más representatives de la dómina y de les noveles caballeresques. Cómo Hipólito amuesa de pallabra la contaminación que tien la so señora. Si osara dicir la gloria que los mios sentimientos nesta hora sienten pol algamar la perfección que na maxestá vuesa teo conocía. Nun cuido qu'enxamás la mio llingua fora suficiente en poder referir tanta xentileza como na excelentísima persona vuesa s'atopa. Nun sé per qué mediu nin arte de pallabres vos pueda manifestar en cuanto l'amor que vos teo, y cuanto de hora n'hora aumenta en min, que ciertamente nun ta na mio potencia que la menor parte d'aquel pudiera recitavos, nin menos quixera que per boca d'otru algamara a sentir la vuesa alteza que en posesión me tien, que, pensándome dar espacio de tan penada vida, los mios males noble dolor pañaran. Nun tardó la emperatriz, con cara y xestu afable, en da-y asemeyada respuesta. Déixame. Déixame que vaya indo ben a xeito al sonoro camín d'unde veño, cousas que fun dicindo con bon xeito que fixeron de min lo que teño. Déixame que repouse na mirada dos anos que me pasan a factura, tristeza que deixouse atrapada en voces que fracasan na cordura. Déixame que recoya nas mañás outras sílabas rotas qu'ameicín, lletras qu'en cada folla son ventás pra ser as ceibes notas que che din. Déixame que xa poña vendavales nas gadellas del vento, velenosos, soledá que compoña tantos males, que da vida son cento dolorosos. Déixame na galvana del vagar onde sinto a tollura de tar vivo, feliz brisa que sana el pesar entre tanta amargura cuando escribo. Déixame nesta lluita tan abonda, onde xuro ser forte nesta guerra, cuando a cayida é muita y s'esconda nos queixidos da morte d'esta terra. Deixa que baxe al fondo d'este pozo, quero tocar a llama das caleyas. Non me preguntes condo, triste fozo, mentres el alma brama cousas bellas. Déixame, teño presa de chegar a algún pequeno sitio escondido. Hei de chegar de presa sen parar, onde sube el meu grito xa sentido. Pepe Suárez Jardón, de Matafollada, Tapia de Casariego, vive en Mendoza, Argentina. É escrito na fala, na nosa fala. Para finalizar este encuentro de lectura de poemas en asturiano por el Día de Asturias, yo os voy a leer ahora un último poema y aprovecho para dar las gracias al Centro Asturiano de Barcelona por continuar con esta iniciativa y mandamos todo nuestro apoyo también a la Iniciativa pol Asturianu para la oficialidad y también a la Academia de la Llingua Asturiana. El poema que os voy a leer se llama Regresu. Marcho y pareces. Vuelves a ser imaxe afayada nel cantu de les manes. Yes tolos paisaxes, de tierra tien rofaes, el cairón onde persisto, con antiguu valor. Tembla l'aire mientres cree un abrazu de malva triste. Por fin soi a olvidar, a ignorar la to ausencia, lluz lloviendo nel solal verde de los versos. Muchas gracias.